S viva! Viva! ARDPS viva! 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 Patrick Tshitenge, président national. Félix Antoine Tshisekedi, Fatshi Béton, notre président. Tobeteli ye maboko makasi. En tout cas, beto ke na kiese mingi ya kovutula matondo na Nzambi, samu Nzambi me mona ngindo ya beto to nsatu ya beto ya bana Kongo Central. Play ve. Bon, mu ke na mambu mingi ve ya kutuba. Je crois que la Bible dit : l'élévation vient d'en haut. Kima nyonso ya ke salamaka awa na ntoto, ya ke vandaka mabongisi ya Nzambi yandi mosi. Munu pe ti mu vanda awa na Matadi, mu ke vanda na bangindo ya kusala politique ve. Mais kana Nzambi me bieka nge kima, moyen nge tina yau. Alors, yina mu zonaka tubila beno, beno ke bampangi ya munu. Kana mu kele awa, ya ke ngolo ya munu ve. Ya ke samu na beno. Beno monaka na ntete-ntete, réunion ya ntete tosalaka awa, façon bato mingi kwizaka, kutu mu mosi mu banzaka kutu bato lenda kwiza pina ve. Mais bubu yai kana beno me mona tomesangana play, bamfumu ya beto ya katula na Kinshasa, Papa Hugues na Mama Eugénie, bakwizilaka ntete-ntete mafwa. Parce que noko ya munu mfwaka. Alors na kukwiza bau, il fallait bakwiza samu na mafwa, allez, président national profitaka, me tuba comme beno ke na kwenda na mafwa, beno kwenda mbala mosi samu na mambu ya parti. Donc ça ne devait pas être tel que vous voyez, mais na b'effort ya président, c'est pour cela nous remercions beaucoup, mpe ya Nzambi, be me mona façon mambu me salamina. Mais yai ke ntete, ba ke bokilaka yau nkotolo. Donc ya ke ya ntete-ntete. Yina ke na kwiza ya ke ya nene. Yina toke kwenda pena kuyamba président, mambu nyonso ke vanda siki-siki. Donc me sepela, merci mingi. Kana nge na diambu ya kuyuvula, nge me kwiza yuvula. Bubu yai, parti yai ke na salama ya ke samu na beno bana Matadi, bana Kongo Central. Ba fiche ya adhésion ke awa, sonika nkumbu, kota, pesa adresse, numéro ya téléphone, ya kwenda na Kinshasa. Ya vanda ve ti, oh, kana parti me kuma ya nene, nge na mona bato ke na voyager, bato me kuma play-play, oh, beto kutu bandaka yau, ba kipeke beto ve, mais négligence ya nge mosi. Kana ba me bokidisa mutu na invitation, ya ke vanda ni ba me considérer nge. Bayina me kwiza ve, ba ke kwiza na ntangu ya bau, mais nge me kwiza ntete. Ba ke tubaka, bato bakomaka na source, bango bamelaka nanu mai ya bien. Donc, nge banda kunwa ntete maza, bosi ba nkaka ke kwiza après. Donc, pour terminer, je remercie d'abord Dieu Tout-Puissant et puis mon président national qui m'a fait confiance, qui a réitéré sa confiance en moi, de m'avoir nommé en tant qu'interfédéral Kongo Central. Donc, nous remercions le Dieu Tout-Puissant pour tout ce qu'il a fait. La suite de tout ce qui va suivre après, je crois que nos autorités de Kinshasa vont nous dire tout ce qu'on va faire après cette réunion. Pour aujourd'hui, vraiment, nous remercions Dieu. Totondi Nzambe mpo na nyonso eleki. Je remets le micro au président Hugues. Merci beaucoup.